ໃດກໍສາເຫດທີ່ບໍ່ຢູ່ເຮືອນ ເວົ້າແຈ້ງໆອີກຄຳໜຶ່ງເນາະ ຫາໄປພາແກ້ວ. ຕອນນັ້ນນະບໍ ຕອນຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານຫັ້ນ ເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ ດິນເດີ່ນບ້ານເດີ່ນຊ່ອງຫັ້ນກະໄດ້ກິນນຳພວກຊຸມເຈົ້າ ບ່າວມອດເອີຍ. ເຈົ້າໄດ້ອັນນີ້ມາສູ່ຂ້ອຍກິນ. ຕອນຂ້ອຍໄປເຮັດເຮືອນນາງແຕນະ. ແມ່ນ ນັບແຕ່ເຮືອນນາງແຕມາແລ້ວຮອດເຮືອນຂ້ອຍ. ສາເຫດຈັ່ງຢູ່ໄດ້ນະ. ຈັ່ງຢູ່ໄດ້ ຂ້ອຍໄດ້ກິນ. ບາດນີ້ແຫຼະຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນແລ້ວ ຂ້ອຍມາຫາກິນ ມາພີ້ແຫຼະ ຄືເຫັນນີ້ແຫຼະ. ເຂົ້າເຈົ້າໄດ້ສະ ຍັງບໍ່ສະ? ເຂົ້າຂ້ອຍຢາກເບິດແລ້ວ ເບິດແລ້ວນະ ຄັນຊິເວົ້າຍັງໝົດ 10 ໂລກໍມັນຊິຮອດ ເຂົ້າແນວຕອນຂຶ້ນເຮືອນຫັ້ນເດ້ທ່ານ. ມາມື້ຂຶ້ນເຮືອນຫັ້ນ. ຂ້ອຍກໍຢູ່ກໍຫຼາຍມື້ເຕີບ ກິນມາຢູ່ ຂ້ອຍໄປບໍ່ໄດ້ຫາພຽງເດ້ ຢູ່ກິນນອນກິນມັນກໍເບິດແລ້ວເນາະ. ກະເກົ່າໄປສັງ ຊອບໜຶ່ງສາມສີ່ເດືອນ ເຮັດແນວໃດ ຄຳແນວຂ້ອຍກໍໄປຫາກິນນຳ ບໍ່ໄດ້ຂາຍໄປແລກເຂົ້າກິນນຳ ກໍກຸ້ມແຫຼະ. อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณมาก ๆ ครับ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດພາບຂຶ້ນອີກຄັ້ງ ກໍມາຢູ່ຖຽງແມ່ຕູ້ແກ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນມາອາໄສຕູບຂະເຈົ້າຢູ່ໃນນີ້. ເປັນຫຍັງຈັ່ງອາໄສຢູ່ນີ້? ສາເຫດທີ່ເພິ່ນມາກໍຄື ບ່ອນເພິ່ນເຄີຍຫາຢູ່ຫາກິນມັນງ່າຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວວ່າຢູ່ພຸ້ນເພື່ອຍ່າງມາຮອດພີ້ ພັດເປັນເຄິ່ງມື້ເປັນມື້ພອງເລີຍ ຄົນພັດເຖົ້າແລ້ວເມື່ອຍ ລາວວ່າ. ຢູ່ພຸ້ນພັດບໍ່ມີອັນຊິກິນ ຄົນເຖົ້າຜູ້ໜຶ່ງບໍ່ມີຜູ້ລ້ຽງ ເຮືອນຊານແຮ່ງຄິດຮອດແຮງແລ້ວ. ລາວວ່າເຮືອນງາມເຮັດແລ້ວ ພັດໃຜຊິບໍ່ຢາກຢູ່ ລາວມາຟັງເຫດຜົນລາວແລ້ວ ນ້ຳຕາບ່າວມອດຈົນອອກ ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຕາຈົນຊຶມ. ມັນແມ່ນຄວາມລາວເດ້ເນາະ ສາເຫດທີ່ລາວບໍ່ຢູ່ກໍມີເຫດຜົນອີ່ຫຼີ. ດີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ບ່າວມອດນຳມາເບິ່ງ ຢາກຮູ້ເຫດຜົນຫັ້ນນະ ມາຟັງເຫດຜົນແລ້ວກໍຖືວ່າໜັກພີ່ນ້ອງ. ເຫດຜົນຂອງລາວມີໜັກແໜ້ນຂະໜາດ ຖືວ່າສົມຄວນແມ່ນຄວາມເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ໄປຂຶ້ນເບິ່ງ ສວຍໆເຕີບແລ້ວ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂຶ້ນເບິ່ງກັນ ຫັ້ນເດ້ ລາວກໍນັ່ງຢູ່. ສະບາຍດີເດີປ້າແກ້ວເດີ ທິງກໍນອນ. ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ບໍ່ແນວກິນແນວຢູ່? ໂດຍ. ຕຽມກິນເດ້ນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ແກງໜໍ່ໄມ້ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເປັນ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ລະຄົນເຖົ້າທີ່ຫາລ້ຽງໂຕເອງໂດຍທີ່ບໍ່ມີລູກມີຫຼານເບິ່ງແຍງ. ຕູ້ປັນຍັງວ່າລາວມີຜົວໄປຫາຂໍສູ່ກິນນະເນາະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເວົ້າດອກ ອັນນັ້ນລູກຜົວເຂົາ ເຂົາຊິໄດ້ເຮັດຫຍັງ ຂ້ອຍໄປຜູ້ດຽວເບິດໄດ໋ ບາດນີ້. ເຈັບເປັນ ອຸ່ນຂ້ອຍ ແລ້ວນັ່ງ ເບິດ ນັ່ງທາງນີ້ມັນຈັ່ງບໍ່ນັ້ນ ຈັ່ງບໍ່ເລື່ອງ. ດຽວເບິດເຂົາ ພໍ ເປັນວ່າຊີວິດຂ້ອຍພິລຶກອີ່ຫຼີ ຂ້ອຍຈົນຄຶດພຸ້ນແຫຼະ ກະຕາຍໃຫ້ມັນແລ້ວພຸ້ນແຫຼະຂ້ອຍນະ. ບໍ່ວ່າດອກ ດີແລ້ວ ຂ້ອຍຄິດໄປທົ່ວທີບແລ້ວ ຄຸມື້ນີ້. ຄັນມີຢູ່ມີກິນແນ່ ຄັນມີຢູ່ມີກິນແນ່ ຢູ່ເນາະເຮືອນນະ. ຢູ່ ມັນບໍ່ມີກິນຢູ່ ເອົາໄປສັງເຈົ້າກໍໄດ້. ໃຜຊິບໍ່ຢາກ ຂ້ອຍແຮ່ງຄຶດຮອດເຮືອນນັ້ນ. ໃຜຊິບໍ່ຢາກຢູ່ ໃຫ້ຄົນເບິ່ງເນາະ. ໃຜບໍ່ຮູ້ນຳຂ້ອຍໃຈຂ້ອຍນະ. ຂ້ອຍບໍ່ມີຄວາມເບີກບານດອກ ຂ້ອຍມີແຕ່ຄວາມອັບເອົາຢູ່ຕະຫຼອດນະ ຄຶດຫຍັງກໍບໍ່ເຫັນຫຍັງຫັ້ນນະ. ຄັນສົມມຸດວ່າ ແມ່ ແມ່ ເອົາລົງໄປຫຼິ້ນນຳ ເອົາຂຶ້ນໄປຫຼິ້ນນຳຊອກເດີ. ບໍ່ໄປໄດ໋ ແມ່ ໄປນຳແມ່ ໄປຫຍັງ? ຂ້ອຍທຸກໄດ໋. ໂຕໃຫ້ກັນໄປຜູ້ດຽວບໍ? ໂຕໃຫ້ແມ່ແກ້ວໄປຜູ້ດຽວຕະກີ້. ໄປຜູ້ດຽວ ວັນລະມື້ກໍໄດ້. ບໍ່ຊວນລາວ. ບາງມັນກໍໄປກັບມັນແມ້ ບັດຫາໄປຂາຍພຸ້ນລົງພຸ້ນ ລູກເອີຍ. ເຈົ້າໄປຫາຄູ່ມື້ບໍ່ໜໍ່ໄມ້? ຄູ່ມື້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢູ່. ຫາພໍໄດ້ມາຂາຍຕາມຕູ້ ບໍ່ໄດ້ຂາຍ ແຖມທາງ ເທື່ອສາມຖົງສີ່ຖົງສູງສຸດ. ອໍ ຄັນເອົາຫຼາຍພັດໜັກ ຜູ້ເຖົ້າ ຂ້ອຍເນາະ ມັນບໍ່ມີກະໂຕໜໍ່ໄມ້ຫັ້ນນະ ມັນອຶດ. ເຂົາແບບວ່າເຂົາໄປ ເຂົາພັດມີລົດມີລາງ ຂ້ອຍພັດຍ່າງ ມີແຕ່ຍ່າງກັບຍ່າງ ລະບາກຂ້ອຍກໍອອກພຸ້ນ ມັນຫົກໄດ໋ຍາມນີ້ນະ. ທຸກອີ່ຫຼີໄດ໋ ຈົນໜ້າຂ້ອຍໄຂ່ເບິດນີ້ ເຈົ້າກໍເບິ່ງດີກວ່າ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຟັງເຫດຜົນມາແຕ່ຜູ້ແລ້ວ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ ຜູ້ເພິ່ນເຮັດເຮືອນເຮັດຊານກໍບໍ່ຜິດຫວັງດອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວກໍຈຳເປັນ ບໍ່ໃຫ້ ຜິດຫວັງ ຈຳເປັນ ຄິດຮອດທີ່ສຸດເຮືອນນີ້. ແພງທີ່ສຸດບໍ? ສ່ຳໜ່ວຍຕາພຸ້ນ. ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ລືມບຸນຄຸນເພິ່ນບໍ? ບໍ່ໄດ້ລືມ. ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ດ້ວຍຄວາມຮັກແພງເນາະ ເຈ້ກຸ ລີ ເຈ້ອັນແມ່ກຸມມາລີ ບໍ່ໄດ້ລືມ. ສາເຫດ ຂ້ອຍຮູ້ຢູ່ ຂ້ອຍຮູ້ແລ້ວບາດນີ້ ຕອນນັ້ນນະ ສາເຫດທີ່ເຈົ້າຢູ່ນຳນະ ເຈົ້າໄດ້ກິນນຳໄທຂ້ອຍເນາະ. ແມ່ນ ຂ້ອຍໄດ້ກິນນຳເຈົ້າ ບາດນີ້ຊຸມເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຂ້ອຍກິນ ແລ້ວຂ້ອຍຊິກິນໃສ? ສາເຫດເຈົ້າຢູ່ໄດ້ ຕອນນັ້ນລະເຈົ້າໄດ້ກິນນຳໄທຂ້ອຍ ຈັ່ງຢູ່ໄດ້ນະ. ກໍຂ້ອຍກໍມີກິນ ຂ້ອຍກໍຢູ່ຫັ້ນເດ້ ຂ້ອຍບໍ່ມີກິນແລ້ວ ຂ້ອຍຊິເຮັດແນວໃດບາດນີ້ເຈົ້າ? ຢູ່ໄທຂ້ອຍພັດ ບໍ່ແມ່ນເວົ້າດອກ ຄັນວ່າຜິດວ່າພາດກໍຂໍອະໄພເດີ. ເຈົ້າຄືຮູ້ຫັ້ນແຫຼະ ແບບຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍໄປເຮືອນນັ້ນເຮືອນນີ້ນະ ຂ້ອຍອາຍ ຂ້ອຍເຖົ້າແລ້ວນະ ຂ້ອຍແຫ່ພຸ້ນແຫ່ພີ້ຄືເຂົາ ຮ້ອງລຳແຕ່ໄປຫົວແຊວໆ ຂ້ອຍເຮັດບໍ່ໄດ້. ແມ່ນຄວາມເຈົ້າ ເລື່ອງນີ້ນະ. ຂ້ອຍເຖົ້າແລ້ວ ໃຈຂ້ອຍມີແຕ່ ເອີຍ ມີເງິນແດ່ ຫຍັງແດ່ ຂ້ອຍລົງວັດ ບໍ່ໝົດ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຕົວະໄດ້ອຳ 10 ພັນກໍລົງໄດ້ວັດ ມີເຂົ້າໜຶ້ງໃສ່ ໄປຊື້ເອົາຂະໜົມ ແລ້ວກໍໄປ ຊິຕົວະພຽງ ຖາມໂລດ ປະຫວັດຂ້ອຍໃນບ້ານນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນຄົນໂລເລໃດ ໄມ້ທາງແມ່ແທງ ຕຸ່ມໜຶ່ງ ອາບນ້ຳໃນໃສຊັ້ນ ແມ່ຕູ້ເຈົ້າຢູ່ນີ້? ນ້ຳບໍ່ອາບຢູ່ພຸ້ນ ອາບຢູ່ເທິງບ້ານ. ໄປອາບນຳເຂົາຢູ່ບ້ານ. ອາບ ເຂົາບອກໃຫ້ອາບ ຊັກເຄື່ອງຊັກຂອງກໍຊັກຢູ່ພຸ້ນ. ແມ່ນແຫຼະ. ເຂົາຢູ່ຕົ້ນ ພື້ນທີ່ຢູ່ບ້ານເຈົ້າຢູ່ພຸ້ນ ມັນພັດໄກ ບ່ອນຫາຢູ່ຫາກິນບໍ່ຕິເຈົ້າໄດ້ປ້າແກ້ວ ມັນບໍ່ມີແລ້ວ ຂ້ອຍກໍປ່ວງແລ້ວວ່າ. ຄືເຂົາ ຄັນພວກມີລົດໄກເຂົາກໍຂີ່ມາເນາະ. ເຂົາຂີ່ມາ ເຂົາພັດໜຶ່ງມາ ເຂົາພັດຫານແຮງໜຸ່ມນ້ອຍ ຂ້ອຍ 70 ປີນີ້ໄດ໋ ເດືອນ 8 ແລ້ວດຽວນີ້. ໂອ້ຍ ໜຸ່ມນ້ອຍກໍໃຫ້ຂ້ອຍຍ່າງ ຂ້ອຍບໍ່ຍ່າງເດ້ ໂອ້ຍ ໄກເປັນ 2 3 ໂລ 3 ໂລ 4 ໂລ ບໍ່ແມ່ນ ປານນີ້ ກາຍນີ້ລາດລົງພຸ້ນລະນີ້ ຫ້ວຍລົງພຸ້ນ 4 ໂລພຸ້ນນະ ມາຈາກຫັ້ນມານີ້. ໂອ້ 4 ໂລ 7 ໂລ 8 ໂລພຸ້ນແຫຼະ ຄັນກັບໄປ ບໍ່ ກັບມາ 4 ໂລ ເຈົ້າພັດວ່າຂ້ອຍ ກິໂລໜຶ່ງຍັງຍ່າງບໍ່ໄດ້ແລ້ວຂ້ອຍ. ໂອ້ຍ ພັດເປ້ພາຍ ເອົາໆ ພີ່ນ້ອງ ແກ້ວຂ້ອຍ ໂດຍ ດີໃຈລະມາເຫັນເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງນີ້ ມີແຕ່ວ່າ ເຈົ້ານະສູ້ຊີວິດເກີນ ແມ່ນ ພໍແລ້ວ ຂ້ອຍຊິ ໂອ້ຍ ວອນຜູ້ໃຫຍ່ ຜູ້ເພິ່ນເບິ່ງຄລິບຂ້ອຍນະ ໃຫ້ຊ່ອຍເຫຼືອເຈົ້າເລື່ອງເຂົ້າເລື່ອງນ້ຳ ແນວກິນແນວຢູ່ ໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ແຂງແຮງ ແມ່ນ ຈັ່ງມາຢູ່ແບບນີ້ ຂ້ອຍວ່າໄປ ເບິ່ງເຈົ້າແລ້ວອາການກໍເປັນໄຂ້ເປັນນັ້ນ ຂ້ອຍໄຂ້ຢູ່ນີ້ ຂ້ອຍເຈັບຫົວ. ກໍຕ້ອງໄປ ເພາະວ່າບໍ່ມີຜູ້ເບິ່ງ ຂ້ອຍໄຂ້ຢູ່ ແຂນຂາຂ້ອຍນີ້ໄຂ່ເບິດນີ້ ມັນແຂງແດດຫຼາຍ ຂ້ອຍຊິຕົວະໄດ້ຫຍັງ. ຂ້ອຍຊິໄປ ໄປຊະກິ ຂຶ້ນບ້ານບໍ່ລູກ? ຂຶ້ນໄປ ບັດແມ່ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ໄປຊະ ບັດແລ້ວລະໄປຫາແມ່ຢູ່ຕູບເດີລູກເດີ ໄດ້ຍິນບໍ່? ຕູບແມ່ດຳເດີ. ຫູກໍໄດ້ແມ່ອີກ ບ່ອນແມ່ຂາຍນັ້ນນະ ຂາຍບ່ອນເກົ່າ. ບໍ່ເປັນໄດ ເຮົາຍ່າງໄປ. ເບິ່ງໃນໜ້າເພິ່ນຫັ້ນລູກ ທາງເອົາ ເປັນຫຍັງດອກເນາະ ທິງ ຕີນເປັນຫຍັງ ທິງນີ້ ເບິ່ງ ຂໍອະນຸຍາດນຳ FC ເດີ ເຮັດໃຫ້ FC ເບິ່ງ ຕີນເປັນຫຍັງຄືວືກອັນນີ້? ຢຽບນ້ຳຢຽບແຜວຫັ້ນແຫຼະ. ຢຽບ ຢຽບແກ້ວຫວາ? ຕອນເປັນນ້ຳໜອງ. ຕອນນັ້ນນະບໍ່? ໂອ້ ຕອນທີ່ວ່າ ແຕ່ພຸ້ນລະມັນເປັນມາເລີຍ. ມັນລະເລີກຄວ້າເນາະ ກ່ອນນະເພິ່ນນີ້ກໍມີ ເອົາ ມັນໄຂ້ຫວ່າງໜຶ່ງ ໃຜວ່າມັນຊິຍັງ ຕາຍກໍຕາຍເຮືອນແມ່ຫັ້ນແຫຼະ ວ່າຄິດໃນໃຈ ຂ້ອຍພັດເອົາມັນມາພີ້ບໍ່ໄດ້ ມາພີ້ໃຜຊິເບິ່ງ ກາງຄືນເຖົ້າແກ່ໃນໂຮມໄປຢູ່ນຳສາມສີ່ມື້ ບ່າຍ 1 ບ່າຍ 2 ລະເຂົາເມືອ ຂ້ອຍຫິວນອນ ຂ້ອຍຕະຄົວມັນນີ້ແລ້ວ ສາທຸ ບ່າວມອດເອີຍ ຂ້ອຍນະ ໄຕ້ທູບແຕ່ແຊນຮ້ອງໃສ່ອັນເພິ່ນຜູ້ໄປຫັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງລູກເບິ່ງຫຼານໄດ໋ ວ່າຂ້ອຍເມື່ອຍແລ້ວໄດ໋ ນີ້ແນວນັ້ນແນວນີ້ ຂ້ອຍເວົ້າ ຂ້ອຍໜີປະ ໄປສາງ ຂ້ອຍວ່າມີເບິດ ກໍຕົ້ມເຂົ້າໃຫ້ມັນກິນ ກໍກິນບໍ່ໄດ້ ກິນນ້ຳມັນກໍອອກ ສາມສີ່ມື້ ລາງຄົນມັນໄປແລ້ວ ໃຜກໍເວົ້າ ລາງຄົນໃຫ້ຕາຍແລ້ວ ອັນນີ້ກໍບຸນມັນແຮງ ບັກອັນນີ້ ເພິ່ນຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ ໃຈ ອາທິດນີ້ທິດສີນຊິໄດ້ຢູ່ ໃຫ້ຫຼານ ຢ້ານຫຼານຕາຍ ເຂົາຈົນບໍ່ສັກນະ ເອົາໄປໃສ່ລົດຈັກໄປ ເຂົາຈົນບໍ່ສັກໃຫ້ຢາ ເຈົ້ານອນນີ້ແຫຼະ ເຈົ້ານອນນະ ໂດຍ ບໍ່ ບ່ອນລູກຂ້ອຍ ອັນນີ້ມັນປ້າມັນນີ້ ແຕ່ມັນໄປໃສບໍ່ຈັກ ເສຍມື້ມາເທື່ອໜຶ່ງ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ສົນດອກ ຂ້ອຍນອນນັ້ນນີ້ກັບກະທິງ ນັ້ນແຫຼະ ລູກເຈົ້າຍັງມີຢູ່ບໍ່ຜູ້ໜຶ່ງເດນີ້? ອ້າວ ມີກໍບໍ່ເວົ້າລະ ພໍລະ ຂ້ອຍບໍ່ເວົ້າດອກ ໄປດູຄຸກ ເຮົາຢາກມາກິນໄຂ່ນຳແມ່ເນາະ ທຽງໃຜກໍອັນນີ້ນະ? ທຽງເຖົ້າເດືອນ ເພິ່ນໃຫ້ຢູ່ ເອົາ ກໍຂໍຢູ່ ພໍໄດ້ ກໍຢູ່ ຫາຢູ່ ລາວບໍ່ໄດ້ ຫາກິນ ຈ້າງ ບໍ່ໄດ້ຫວ່ານແຕ່ໃດ ຂໍຢູ່ຊື່ ໆ ເອີ ຂໍນອນນະເນາະ ຂໍຢູ່ ຫາຢູ່ຫາກິນ ລາວກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນດອກ ເງິນຄຳລາວບໍ່ໄດ້ມີໃຫ້ໄດ໋ ມັນຫຍັງກໍເມຍລາວກັບໝູ່ດຽວກັບຂ້ອຍນີ້ນະ ຜົວຂ້ອຍກໍຕາຍໃນນີ້ນະ ລາວ ກໍປະຖິ້ມຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ດອກ ແຕ່ເຂົາກໍບໍ່ມີ ລາວກໍເຝົ້າເບິ່ງອ້ອຍຊື່ໆ ກຳລອກກຳໄລພຸ້ນລາວຈັ່ງໄດ້ ມີແຕ່ເຂົ້າເບິດ ມີຫຍັງມີຫຍັງຫັ້ນນະ ເປັນແນວນັ້ນດອກ. ເຄື່ອງຂອງຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມາເອົາມາຈັກອັນນະບໍ່? ບໍ່ ເອົາແຕ່ສາດແລ້ວມາປູນອນ. ໂອ້ ໝອນຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ຜ້າຫົ່ມຂາດຢູ່ແຕ່ປີແຕ່ໃດດອກ ອັນນີ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍັງມາຈັກຢ່າງ. ຂ້ອຍຊິເອົາມາຫຍັງ ເອົາແຕ່ຕິບເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ຂ້ອຍໄປຊິເອົາຫຍັງມາ ຂ້ອຍກໍແພງ ກັບຈອກໜ້ອຍໜຶ່ງຊິໄດ້ລະ ຂ້ອຍເອົາມາ. ຈອກໜ້ອຍດຽວເອົາມາແຕ່ນ້ຳກິນ ເຈົ້ານີ້ມັນເປື້ອນ. ມີດ ປ້າແກ້ວ ມີດໃນຝາເຮືອນນະ ມີດຂ້ອຍຫັ້ນລະ ຊີ້ສາບລາບຢູ່ເຈົ້າ. ຂ້ອຍມ້ຽນໄດ້ ມີຫຍັງຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ ອັນນັ້ນລະ ວ່າຊີ້ສາບລາບຢູ່ ມັນຄົນເຂົ້າໄປລະເບິ່ງມັນບໍ່ງາມຫັ້ນນະເຈົ້າ. ມັນອອກບໍ່? ມັນອອກດ້ວຍຝາບໍ່? ເຂົ້າໄປບາດນີ້ລະເກັບໄວ້ຈັບເຈື່ອແດ່ເດີ. ໂດຍ ຊິເອົາໄວ້ພີ້ດອກຈ້ະ. ຢ້ານມັນ ແບບວ່າ ແງະຝາ ຢ້ານມັນແຕກ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ. ເອົາ ຂ້ອຍເອົາດວງໜຶ່ງມານະ ປະໄວ້ເປັນລະບຽບຈັບເຈື່ອ ມັນຄົນຖ່າຍຄລິບຫຼາຍຫັ້ນນະ. ໂດຍ ຂ້ອຍມາ ຂ້ອຍກໍມ້ຽນມາດເບິດ. ຊິມີ ຂ້ອຍເຂົ້າເບິ່ງຢູ່ ເລາະເບິ່ງຢູ່ ແປນເຮືອນເຈົ້ານະ ສະອາດ. ຂ້ອຍມ້ຽນ ຂ້ອຍມາຢູ່ທອດຕະໄພຫັ້ນແຫຼະ ກໍຊ້ຳເຄື່ອງກະທິງ ເຂົ້າໄປແຈນະ ມັນເຕັມຢູ່ຫາ ມັນບໍ່ເປັນລະບຽບຫັ້ນເດີ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮູ້ເຫດຜົນ ຢ່າຟ້າວຕັດສິນຫຍັງເດີ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ດີແລ້ວ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ນຳມາເບິ່ງເຫດຜົນນີ້ເນາະ. ໂດຍ ຂ້ອຍທຸກອີ່ຫຼີໄດ໋ ກໍເບິ່ງໜ້າຂ້ອຍຂາຍ. ແມ່ຊິໄປຫ້ອຍຫັ້ນບໍ່? ເອີ ກໍໄປຂາຍຢູ່ບ່ອນເກົ່າ. ແລ້ວເຮົາຂຶ້ນໄປເດີ. ເອີ ໄປຈ້ະລູກເອີຍ. ແມ່ໄປຜູ້ດຽວກໍໄດ້ດອກ. ຂ້ອຍອີ່ຕົນມັນແນ່ ມັນໄປນຳກໍໄດ້ ມັນຍ່າງ. ເຈົ້າບໍ່ໄປບໍ່ໄດ້ບໍ່? ພັກຜ່ອນຈັກມື້ຈັກໃດນະ. ບໍ່ໄປຂ້ອຍກໍຊິເຮັດແນວໃດ? ອ້າວ ພັກຜ່ອນ ມັນເມື່ອຍເນາະ. ຂ້ອຍກໍຢູ່ພຸ້ນ ຍັງບໍ່ໄດ້ຂາຍຈັກຖົງ ວານນີ້ຂ້ອຍເກັບຜັກເກັບຫຍັງ ເປັນແງງໄປຂາຍພ້ອມ ເກັບພ້ອມ. ໄດ້ຈັກຖົງຢູ່ແຫຼະ ໄດ້ຫົກຖົງ. ເລີ່ມຄ່ຳແດ່ແລ້ວ ວານນີ້ຂ້ອຍກໍໄດ້ ມາຂ້ອຍພັດເມື່ອຍ ເພື່ອຂ້ອຍຍ່າງຂຶ້ນໄປ. ໜັງມັນນະ ເຮົາຕັດອອກໄດ້ ໜັງ ມັນ ຕັດອອກລູກເອີຍ. ຕີນວືກຕີນວາກ ໄອ້ຕີນນີ້ລະຫະ ຄົບເບິດນັ້ນແຫຼະ ໄປປ່າໄປດົງເນາະ ລະຫອດລະຫອບນຳແມ່ເດ້. ຈິກໆອອກ ເຂົ້າສະໂລມບໍ່? ຖິ້ມກໍໄດ້ ຖິ້ມ ເຂົາບໍ່ໃສ່ໃຫ້ນະ ມັນເປັນແຮງ. ຢາເຂົາບໍ່ສັກໃຫ້ ມີແຕ່ຢາກິນແລ້ວ ທົ່ວມເທ ມີແຕ່ແນວລະ 40 50 ກ່ອງໜຶ່ງ. ແມ່ຊິຢາຫຍັງກໍຢາໃຫ້ເຮົາ. ທ່ານແພດທ່ານໝໍເພິ່ນກໍເຂົ້າໃຫ້ ຮູ້ຈັກວ່າເຮົາບໍ່ມີເງິນກັນເນາະ. ເພິ່ນກໍດີຢູ່ເດ້ຫະ ຫຼາຍມື້ແລ້ວກິນເຂົ້າ. ໄປໂຮງບານກໍເບິດຕັ້ງເທົ່າໃດຖົງ ເທົ່າໃດອັນ ມັນບໍ່ຖືກ. ແລ້ວກໍຢາຈະປະພີ້ ຢາເຂົາແຕກໃຫ້ ເຮັດແນວໃດບາດນີ້? ລູກກູຕາຍແລ້ວວ່າ ເງິນກໍບໍ່ມີ ໄປສັງມີ ເບິດແລ້ວເງິນກໍໄດ້ ເບິດເງິນສົດກໍ ແສນ ແມ່ໄປຊື້ຢາອັນນັ້ນ 200,000 ປາຍ ວ່າບໍ່ໄດ້ຄິດຊວນ. ຄັນເຈົ້າມີເງິນລະ ຜູ້ແນວໄປຢ້ຽມແຕ່ລູກເຄີຍ ເຈົ້າກໍໄດ້ບໍ່ຈັກປະຢັດ. ຂ້ອຍອຸກນຳ ຂ້ອຍ ນີ້ ໄປຢ້ຽມກໍຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຄີຍຍື່ນໃດ. ຄ່າລົດຄ່າລາງນີ້ສຳ ຄ່າລົດແພງ 150,000 ຄ່າພົບຫັ້ນ 50 ອັນນີ້ຄ່າຕຳຫຼວດຫັ້ນອີກໃດ໋. ມັນຫຍັງກໍຕາມເຮົາເອົາໄປນີ້ ເພິ່ນໃຫ້ໃສ່ຖົງເພິ່ນ. ແມ່ນແລ້ວ ຄູ່ຄົນແນວມັນ ເພິ່ນຕ້ອງກວດກ່ອນ ຢ້ານມັນມີແນວມັນ ແບບວ່າເພິ່ນກັນໄວ້ ຢ້ານເປັນປືນເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ. ບໍ່ມີດອກ ອັນນີ້ຫັ້ນ ແມ່ນຢູ່ ບໍ່ມີເວົ້າ ເພິ່ນລະບຽບຂອງເພິ່ນຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍເຄີຍກວດຂ້ອຍໄປແລ້ວ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກວດ ມັນ ເພິ່ນກໍເບິ່ງຄືກັນ ຕຳຫຼວດເພິ່ນກໍດີ. ຄັນສົມມຸດມີເງິນນີ້ ເຈົ້າຊິເອົາໄປໃຫ້ລູກຢູ່ບໍ່ນີ້? ຮະ? ຊິເອົາໄປໃຫ້ລູກຢູ່ອັນສູນບຳບັດຢູ່ບໍ່ ຄັນມີເງິນນີ້? ຂ້ອຍຊິຊື້ຢາພາກນຳເຂົາເປັນຮ້ອຍ. ລູກເຈົ້າເປັນຮ້ອຍ? ໂດຍ. ແບບນັ້ນລະຂ້ອຍຈັ່ງຍາກໃນໃຈນະ. ເປັນຮ້ອຍໃດ໋. ເຈົ້າກໍເປັນຮ້ອຍອີກ ແບບເຂົາຈັບວຽດມາຫຼາຍເດ້ນະຫັ້ນເດ້ ພວກຈີນພວກຫຍັງ ຂ້ອຍເວົ້າບໍ່ເປັນເດ້. 800 ຄົນພຸ້ນນະ ປຸກ ບາດນີ້ມັນເຂົ້າ ມັນຊຸນລະມຸນ ອຶກກະທຶກ ລະເພິ່ນລະຂັງມ້ຽນບາດນີ້. ຢູ່ນອກພີ້ດອກ ຢູ່ກົງເຫຼັກພີ້. ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນຄຸກນ້ອຍຄອກອັນນັ້ນຄືເຂົາດອກ ແນວບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງ. ແມ່ນຫຍັງທິງ? ກໍເຫັນພໍ່ມັນ ກິນຂ້າວເຊົ້າແລ້ວທິງ? ບໍ່ທັນໄດ້ກິນນະ ມັນກິນຕອນໜໍ່ໄມ້ສອງຄຳ. ອັນນີ້ບໍ່ເຂົາກິນເອົາ? ໂດຍ. ກິນນະແມ່ ກິນເຂົ້າຈັ່ງໄປຫຼິ້ນ. ເຂົາແກງແລ້ວເຂົາແບ່ງໃຫ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ນະ. ເອີ ມັນບໍ່ບູດບໍ່? ຫຼາຍມື້ລະ ບໍ່ໄດ້ບູດໃດ໋. ແຮງອາກາດຮ້ອນ ບໍ່ໄດ້ບູດ. ຂ້ອຍອຸ່ນຢູ່. ໃສ່ຕິບເຂົ້າກິນ ກິນນຳແມ່ລູກ. ແກງໜໍ່ ກິນມັນເຈັບກະເພາະນະ. ແກງໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍມື້ເນາະ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ພະນະ ເຂົາແກງແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນນະ ເຂົາເລີຍແບ່ງໃຫ້. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຂາຍໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວຂ້ອຍລົງມາ ແລ້ວເຂົາເລີຍຮ້ອງເອົາ. ມືເຈົ້ານີ້ມັນເປັນແຕ່ເຫິງແລ້ວບໍ່ ປ້າແກ້ວ? 10 ປາຍປີແລ້ວ ແຕ່ຂ້ອຍລ້າງຖ້ວຍລ້າງໝໍ້ພຸ້ນນະ. ມັນເປື່ອຍເນາະ. ເປື່ອຍ. ປົວບໍ່ດີບໍ່? ດີແລ້ວ ຄັນປົວມັນບໍ່ມີເຫດມີຢາກິນ. ກິນແບບນີ້ມັນກໍຜິດເບິດແລ້ວນີ້. ມັນຜິດປາແດກນີ້ ໂອ້ຍ ຜິດເບິດ. ກິນແນວນັ້ນດອກ. ຂ້ອຍບໍ່ມີແນວຄະລຳເດ້ ຊ່າງຂ້ອຍກໍກິນ. ຫັ້ນເວົ້າວ່າບໍ່ກິນ ບັດແມ່ຈົກອອກມາພັດຍາດເອົາມາກິນ. ກິນແລ້ວມັນກໍຢາກຄືກັນຫັ້ນລະ. ອ້າວ ຄືບໍ່ໄຂສະຕິບເຂົ້າກໍໄດ້. ເຂົາແກງເພື່ອຂ້ອຍລະ ເຂົາບໍ່ໄດ້ແທກໝາກພິກ ເຂົາແທກເປັນໜ່ວຍ. ເອີ ເຂົາອີ່ຕົນຂ້ອຍຫັ້ນນະ ໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ. ນ້ຳໃນໄດ້ກິນໃສມານີ້? ກິນນ້ຳບໍ່? ທາງບ້ານຂ້ອຍນີ້ແລ້ວກໍຂ້ອຍຢືມລົດຈັກເຂົາຊື້ເອົາ. ເຈົ້ານະຂີ່ ເປັນເບິດນັ້ນແຫຼະ ສະຫຼອກສະເລັງຂ້ອຍ. ເຈົ້າຢືມລົດຈັກເຂົາຂີ່? ຢືມຈັກໃນແອນຊື້ນ້ຳ. ເວົ້າເງິນແນວເງິດກະເດາະ. ເງິດໄດ້ກະເດາະຫຼາຍ. ຂ້ອຍຂີ່ມາແລ້ວ ຢູ່ໃນເມືອງຈອກເຮືອນເດ້ ຢືມລົດລາວເດ້ ຖຽງລາວ. ເຈົ້າເຄີຍຢືມລົດເຂົາຂີ່ມາຈອກເຮືອນຢູ່? ເຄີຍຢືມ ແລ້ວກໍເຄີຍພາລາວໄປຫັ້ນໄປນີ້. ເອີ ເດ ເພິ່ນກໍມັນແລ້ວແກ່ຊິໄປເດ້. ເອົານະ ຄົນຫົວປາ. ປາໂຕ. ເອົ້າ ປ້າແກ້ວ ຄັນຊັ້ນກະຂ້ອຍຊິໄດ້ກັບກ່ອນ ຂ້ອຍຮູ້ເຫດຜົນແລ້ວບາດນີ້ເດີ. ມີແຕ່ວ່າເຊບໂຕເອງນຳ ເຈົ້າກໍພັກຜ່ອນນຳເດີປ້າເດີ. ໂດຍ ຊິໄປຢູ່ ມື້ນີ້ກໍໄປຫາແລ້ວ ກັບສະຫຍັງຢູ່. ຕົນປ້າແກ້ວ ບັດມາຮູ້ເຫດຜົນລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອີ່ຫຍັງລະ? ຢູ່ບ່ອນໃດມັນໄດ້ກິນກໍຢູ່ແລ້ວຄົນເນາະ. ແມ່ນ ເຮົາຂຶ້ນໄປຫາເດີ. ເອີ ມາແລ້ວໄປຫາແມ່ເດີ. ເອີ ແມ່ຢູ່ຕຸກໂນ່ນະວະ. ຕຸກມັນເກົ່າແລ້ວ ຂາຍມັນເກົ່າ. ຂາຍມັນເກົ່າ. ຊິໄປຫຼິ້ນນຳໝູ່ບໍ່? ໄປຫຼິ້ນຢູ່ ເທິງບ້ານພຸ້ນແຫຼະ. ບໍ່ແມ່ນດອກ ຫຼິ້ນນຳໂຊກ. ເທິງບ້ານພຸ້ນແຫຼະ. ໄປຫຼິ້ນຢູ່ບ້ານ. ເຂົາເຫັນເຂົາໄປປ້ານໃຫ້ກິນ ອັນຢູ່ກິນ ມັນໄປເບິ່ງງົວເບິ່ງຄວາຍໃຫ້ເຂົາຫຼັງບ້ານ. ເອີ ເອົາ ກໍໃຫ້ທານ ໃຫ້ທານ ໃຫ້ທານ ໃຫ້ທານວ່າຢູ່ວ່າ. ກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ດອກ. ເຊົ້ານີ້ເຮົາກໍໄດ້ກິນຢູ່ ເຂົາເອົາໃຫ້ເຮົາກິນນຳ. ພໍໄດ້ກິນຢູ່ປາກມັນຫັ້ນແຫຼະ. ກິນຫຍັງຫັ້ນນະ? ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ເຂົາຮ້ອງແຕ່ງສູ່ມັນກິນ ກິນນຳກັນກັບເຂົາ. ເຂົາແຕ່ງມາກິນແລ້ວກໍເອີ້ນກິນເນາະ. ເອີ ມັນເຮັດນຳເຂົາ ທ່ານທີ່ມັນເຮັດໄດ້ ມັນເຄີຍເຮັດ. ບໍ່ເຖິງ ມັນບໍ່ຈັກເງິນດອກ. ເງິນນະບໍ່ຮູ້. ຮູ້ຈັກແຕ່ໃບກ້ວຍຫັ້ນແຫຼະ ມັນໃຫຍ່ຊື່ໆ. ເນາະ ເພິ່ນຍັງວ່າມັນບໍ່ເຕັມ. ເຫັນແມ່ຕູ້ແກ້ວແລ້ວກໍເບິ່ງເອົາເດີ ບາດນີ້ພິຈາລະນາເອົາເດີ ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ໃຜກໍຊິເຂົ້າໃຈຜິດວ່າຂ້ອຍໄດ້ເຮືອນໄດ້ຊານອັນນີ້ປ້າ ມັນບໍ່ແມ່ນ. ຫຼາຍຄົນຢູ່ໄດ໋ເຂົ້າໃຈຜິດວ່າ ເຂົ້າໃຈຜິດ. ຂ້ອຍກໍຍັງເຂົ້າໃຈຜິດ ຊິເວົ້າພຽງແຕ່ຄົນອື່ນ. ຂ້ອຍຜູ້ເຂົ້າມາ ເພາະວ່າຂ້ອຍເຄີຍເຫັນເດ້. ແມ່ນ ແລ້ວມາຄິດໄຕ່ຕອງເບິ່ງ ມັນແມ່ນຄວາມເຈົ້າ ເພາະວ່າສາເຫດທີ່ເຈົ້າຢູ່ໄດ້ ຕອນແຕ່ຂ້ອຍກໍເຮັດນະ ເຈົ້າໄດ້ກິນນຳຂ້ອຍ. ອ້າວ ກໍໄດ້ກິນ ເຈົ້າເອົາໄປຊ່ອຍ ເອົາໄປສູ່ກິນ. ໃຫ້ຂ້ອຍກິນ ແລ້ວເຈົ້າກໍກິນ. ແມ່ນ ມີຄວາມ ບັດກິນ ແຕ່ ຂ້ອຍຢ່າ ເຂົາກໍເຮັດວ່າບໍ່ໄດ້ກິນ ວ່າ ບໍ່ໄດ້ກິນ ຂ້ອຍກໍມາແບບນີ້ແຫຼະ. ໃຜບໍ່ຢາກຢູ່ບໍ່ ຢາກສະບາຍນະ. ເອີ ຂ້ອຍໄປຊິຢາກໝົ່ນປ່າບໍ່ ຢ່າງແຕ່ລະມື້ ຄົນໜ້າຄ້າຍໜ້າໜຸ່ມເບິດລະຂ້ອຍນະ. ມັນລະທຸກແທ້ໆເນາະ. ໂອ້ຍ ໄປຜູ້ດຽວເຂົ້າມັນຜີປະຊາ ເພິ່ນຊິເວົ້າພຽງ ບໍ່ມີໃຜດອກເຮີ. ຢ່າຖິ້ມເດີ ເກີບເດີລູກເດີ. ເກີບກໍຂ້ອຍຕິດໃຫ້ມັນ 25,000 ຫາຜູ້ໃຫ້ເງິນຫວຽດເບິດຫັ້ນ. ເຈົ້າເຊັນເກີບນຳຫວຽດບໍ່? ຕຶງຫັ້ນແຫຼະ. ຢ່າຫຼິ້ນໝວກແລ້ວຖິ້ມເລີຍ. ຢ່າດື້ເດີລູກ. ໄປ ມາ ສັນຊິໄປ. ເອົ້າ ບາດນີ້ຂ້ອຍກໍຊິກັບກ່ອນ ປ້າແກ້ວເອີຍ. ສູ້ໆ ຂ້ອຍຊິສົ່ງຄລິບນີ້ໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເບິ່ງເດີ. ເພິ່ນອັນນັ້ນໄດ້ເພິ່ນເປັນຜົນ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ໄດ້ຮູ້ເລື່ອງລາວແລ້ວກໍຖືວ່າ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ຢູ່ໃນບ້ານເຂົາກໍຍັງເວົ້າຂ້ອຍເບິດ ກໍມີຄົນນີ້. ອັນເດ ພີ່ນ້ອງ ປ້າແກ້ວລາວກໍ ທຳອິດນະ ຫຼາຍຄົນສົງໄສວ່າໄດ້ເຮືອນໄດ້ຊານແລ້ວນະ ປ່ຽນໄປ ບໍ່ຢາກຢູ່ໃຫ້ຢູທູບຖ່າຍຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້. ມັນບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນເນາະ. ນີ້ລະຄົນເຮົາຖ້າບໍ່ຮູ້ເຫດຜົນ ບໍ່ຄວນຕັດສິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວບັດຮູ້ເຫດຜົນແລ້ວ ບ່າວບັດກໍຍັງຮູ້ສຶກຜິດທີ່ຄິດກັບປ້າແກ້ວແບບນັ້ນ. ບໍ່ຄິດຕໍ່ຫຍັງ. ກ້າສາບານຕໍ່ຫຍັງກໍໄດ້ເບິດຂ້ອຍນະ ຊີວິດຂ້ອຍນັ້ນ. ເອົາຊະ ມີແຕ່ວ່າຖ້າຟັງເບິ່ງກ່ອນ ເທື່ອມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຢາກຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນໃຫ້ເນາະ ໂດຍ ແລ້ວຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳພໍໄດ້ກິນເຂົ້າ ຊື້ຊອບໜຶ່ງຕອນນັ້ນລະເຫິງເນາະ ມາມື້ຂຶ້ນເຮືອນລະເບິດລະ ອ້າວ ຂຶ້ນເຮືອນນີ້ກໍຈົນຊິເບິດກະເປົານະ ມາ ເຂົາຊິມາເບິດຊອບພຸ້ນເນາະ ມາ ຂ້ອຍແລ້ວນະ ບໍ່ໄດ້ມາເບິດ ເອີ ກໍບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍເອງເນາະ ບາດນີ້ ເບິ່ງຫາຍາຍຊິວ່າໄປສັ່ງເຂົ້າກໍໄດ້ຂັບມາ ເຮືອທີ່ກໍໄດ້ຢູ່ແລ້ວ ເຂົ້າມາກໍຍັງໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ເບິດ ເຫຼືອເປັນຕັ້ງເກືອບເຄິ່ງໄປຊາມພຸ້ນເດ ຂ້ອຍກໍເອົາໃຫ້ ເອົາໂລດ ເອົາ ໂອເຄເດີ ຄລິບນີ້ຊິຈົບຊ່ຳນີ້ລະ ບ່າວບັດກໍຊິຟ້າວເມືອກ່ອນບາດນະ ສະບາຍດີເດີເນາະ.